So hey, what is up guys? Welcome back to the brand new episode. So guys, अभी हम लोग उमकियांग में हैं, दोनों हैं और भी है अपना दोस्त। So अभी हम लोग प्रोग्राम में जाने वाला है। So guys, रात बहुत हो चुका है guys, इसलिए फ्लैश से हम लोग अभी इंट्रो शूट कर रहा है guys। और so अभी प्रोग्राम, आज का सीन, प्रोग्राम का सीन जो है दिखाने वाला है। ओके, so एंजॉय करना गाइस, डीजे होगा, बहुत मस्ती होगा। So गाइस, बस वीडियो को स्किप मत करना गाइस। And अगर चैनल में नया हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। ओके गाइस। Hello guys, Umkiang, le u rok phi, ki team Chiyung na wan ke dok ne. Tæ wa sa vlog wa re yang i kini ki song. Ara chong per bi ma dang mo nya wa chis dang ka program. Tangwa RJ le biang por. Ham so per. यहाँ में किसी और प्रोग्राम चल रहा है यहाँ में। और ये पहले क्राउड चेक करो गाइस। थोड़ी देर में प्रोग्राम शुरू होने वाला है। So अभी पहले टीम चियुंग परफॉर्म करने वाला है स्टेज में। So चलो वो भी एंजॉय करते हैं। Stage is yours, Chiyung, the stage is yours. Welcome you all to Umkiang. Yang sobai phi Umkiang, ki team Chiyung. ये लोग देखो गाइस, कितना जमा हो रहा है अभी। और इधर खेलने की जगह है। Ada ti trak biang kata yo, thulek biang sai sui. Yes. Ping pong, ping pong, salah langdong. Tora, kiki, yong, ki, tatong, ki, wiki, bong, bong. Kiki, pong, pong, ping pong, salah langdong. Tora, kiki, yong, ki, tatong, ki, wiki, bong, bong. Tarang, tarang, tang, tang, tarang, tang, tang, tarang, tang, tang. Ping pong. Isa, iu khut ngan ai teng, asi, amu khut ngan ai teng. Mem, mem snem, age doesn't matter in love. Ngan, to em to nai ta. To eh. Oh, em to. Matters ko, le da matters ko. Em kam hi. Kam jo ong ki, agar pyar kiya to. डरना क्या? Oh, em kam hi tæ. Pyar kiya to. Oh, jo ong ki wi kin ti le. Dar ke aage? जीत है। Maut hai. Ladies and gentlemen, siapa one of the team members ki paidbah ki yong a? Masan. Yo, di ba arigato? My name is Wino. Wino Chao. Wino Chao. Wino Chao. Who am I? Who are you? Apia, du prawa bej hi de. Pei ai du pei ai dare pi yo, kam de chihan pia prawa bej de. Du wa yo phu mat, du wa yo miat kynthai miat sarang ini ke bej. Pachai tu la miat kynthai, pachai tu la miat sarang, pachai tu la. Du wa yo phu bej. Hai tæ ora da duna kachak. Ohong to miat hi. Wa kalam bende hi. Oh, jo ong hi ki to hi ki, ki khlot ong kiara miat ha ki da. Kong chwa, kong wi khublei ki seng kynthai ma, seng kynthai wa khut siang bha phi. Wa khut phi ini yow emlang phi, yow emlang ini Umkiang yow perform drama de bynta yong phi. To khublei chibun, khublei chibun i phi le wan ini yow priang siang bha phi. Ma to kynpham la murong, tæ ya nga jo khut ki kong trash. Kong trash. McDonald yang setengah, tæ chiyung khut nga ba jalai. Tæ yang kajak. Tæ yang ka jam kwah bisa, kwah pynlut. Miak phi ki si dang wi la. To yo no e phi dang khujuk khujak la. E ba drama do e phi no ba sa chiben. Tæ, sa so introduce e phi pyrtuit tre yong nga to Nathaniel Dkhar. Tæ, ambai ha YouTube tæ moi bentip de phi phi tæ be phi jang atu. Hello. Ñia tu War mo, ñia na Lamin. Ñia tu yang tu, Enrique Kasnga. Tæ chiyung hut ñia u ba jui. Pyrtuit tre yong nga to, phi mo slang bang, ju khut maya nga de, masan mo le de, ba flat. Ta i pyrtuit tre yong nga to Wino le Sengkon, wa jingmut miat chynrang. Ma, ta ju khut ki nga Wino. Tæ nga lo pyrsa u tæ jan yi, plang ko. Oi. Ni. Oi, Paloi. Oi, Daya. Let's not fight ni kelo de dong. Jan, jan, yang chwa, yang chwa ta. Jan lem kam pyntimit nga, i pyntimit ki ma. Kumba ni check ni. To ai pyrtuit tre o che bi dom ni si khong la, nga la War tangwa rap e ko klang War ne bha wa da sa cha Jwai tu no. Tæ ha chiyung wan khut ki ngawi. Paloi. Hello. Au, de mo behind chiyung, we editing, we ring ngam, ring camera ma. Tæ pyrtuit yong nga to Daya Trelang Sna. Hal kwah phi nga tip. Dewa, ambai Dewa Mur. Tæ ye bi subscribe ka channel yong nga, Daya Trelang Sna ma, pat i vlog. Mesti yang phi demi ko. What's wrong with the phone mama? People living like King Kong. To the whole music, take it to the promise. Only attract to the taste. Put it to the bus stop. So यहाँ में गेम चल रहा है अभी। Hello. अभी कौन जीतने वाला है, कौन जीतने वाला है? नाम रखता। So यहाँ में किसी, यहाँ रिंग प्ले अभी हो रहा है। ये भाई लोग अभी खेलने वाला है यहाँ में। सही निशाने पे लगा भाई। Bye. कोई फिट थी। हाँ, तो guys, अभी मैं भी खेलने वाला हूँ यहाँ में। Finally. Finally. Ano, ano? Hit, hit, no? 20, ano? Hit 20. Rudli. Rudli। फाइनल रिंग मिल गया, 20 रुपया का रिंग है ये। Lum, lum, lum. मुझे मिल गया ये माचिस। मिल गया। Umsoh, ai, ne bro, mo yo और एक umsoh बचा de। है। ए, ले खत्म हो गया पूरा भाई। बर्बाद पैसा, पूरा पैसा खत्म। तो अभी प्रोग्राम शुरू होने वाला है। Let's go down। Ayo, chai de, chai de, chai de. Ka paracetamol ka, iya da ya tu. Bon chai ye ka, ka tu ka Citrin, ka tu ka paracetamol, ka tu ka, ku chai, ka la da mem chai dawai, da ka chai, da ka chai dud, da ka chai. Doktor bisa? Doktor, doktor de ong phi. Doktor, hai tæ ha, Umkiang University. तो अभी 5 मिनट के लिए ब्रेक हो रहा है अभी, और ब्रेक के बाद फिर से शुरू। तो वो भी देखते हैं। और अभी ब्रेक के समय अभी है, कुछ खेलने जाते हैं अभी। So let's go and explore something, okay? Arhoi. Ini arbiang ne, ini ne. Atu dukan ne, cepat atu. Lep, em lep ki, ki bam lo ya ka hok jong ki. Am kan sa, meni ki bri lo kum mat ya. Utok pula dan tok pisa aji ka artist bok. Kan kata na, you run ba ever ka isot. Am rei bro, ba lo kum tahan rei dan hiu ba sutu ban ngak wa. Berai mesin ba ching sok ken na du. Ba nom ram dia sila ka sur ba ngin laban itu. Ki long surit dukan sa ya lam ba ngin bro. Ki ni sa ka dek ka ba musan hani ki bri. Tam ngin sa ong tep la da bi hien red kerjam. Hip hop ka lenti, hong wai teng apla. Mesti